En la EPSI Anas Wayuu resolvemos tus inquietudes de manera rápida y eficiente. Te invitamos a utilizar nuestros canales de atención para resolver tus peticiones, quejas y reclamos. No necesitas acudir a la Superintendencia Nacional de Salud, la Veeduría Ciudadana de Salud, las Secretarías de Salud, la Defensoría del Pueblo ni las personerías. En Anas Wayuu resolvemos tus inquietudes de manera directa para tu comodidad. Nuestros canales de atención son página web, correo electrónico info@epsianaswayuu.com, atención telefónica al número 605 725 6565, opción 1, y las oficinas de atención al usuario en los municipios de Albania, Barrancas, Distracción, Maicao, Manaure, Riohacha, Uribia y Nazaret. Mediante estos canales obtendrás una respuesta directa y oportuna a tus inquietudes. En la EPSI Anas Wayuu seguimos trabajando para mejorar la prestación de nuestros servicios y garantizar la satisfacción de nuestros usuarios. Tü EPSIkat Anas Wayuu, joo'u wakumajiraaiwa sukuaippa wane kasa mojukat pütüjaakat aa'u, nnojotkat pansaain sulu'upünaa tü a'yatawaakat. Weenajirüin jia jü'itaaiwa tü kasa nnojotkat pansaain ji'rüin makat aka tü petición, queja, reclamo, tü PQR jümakat alijuna. Nnojotsü che'ojaain ju'unajanain sulu'umüin tü Superintendencia Nacional de Salud, Veeduría Ciudadana, otta Secretaría de Salud, sümaa Defensoría del Pueblo. Jürütkaapa sulu'umüin tü EPSIkat Anas Wayuu, wakumajiraaiwa sukuaippa tü kasa nnojotkat pansaain pümüin, lotujiraaiwa waya, waashajiraaiwa pümaa. Otta müsia jüshajeerü shia'aya, jüshajapa sulu'u tü página web münakat, correo electrónico info@epsianaswayuu.com, otta tü yootookot sulu'upünaa kachueerü makat aka 605 725 6565, opción watua, püjü'tta watua. Otta müsia sulu'upünaa tü oficinakat yaa sulu'upünaa tü municipiokat Albania, Barranca, Distracción, Maicao, Manaure, Riohacha, Uribia, otta müsia Nazaret. Müinka jürütkaale, jüshajüle sulu'upünaa tü kachueerü aküjünakat achiki jümüin, ji'ramaateerü tü pütchi kee'ireekat jaa'in süpüla jukumajünajatüin sukuaippa tü mojushiikat jümüin. Tü EPSIkat Anas Wayuu, a'yanaajiraweeshii waya sünain pansaain sukuaippa jümaa jiakana süpüla anainjatüin sukuaippa tü lotuin tü a'yatawaakat jümaa jiakana wane'ewai jukua.